Turaga, marama, cauravou, goneyalewa, ni sa kidavaki ena noda gauna ni Ouch Palagi Show. Ouch Palagi Show, veitokoni kina o BSP. Donu vinaka na BSP Internet Payment Gateway. BSP Internet Payment Gateway. All right. Da vakavinavinaka tale tiko ga vei Punjas, Donu. Breakfast Crackers, ka sega ni guilecavi tale ga. Yeah. Na vakanuinui vinaka vei tale, Digicel. Digicel, io, Digicel. Laiva. Laiva. Digicel. Digicel. Laiva, laiva tiko, laiva tiko, laiva tiko. All right. Vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai vuravura. Io. Vakataki tiko mai qori vakatalau e vale. Donu. Right. Ta, na, vei kemuni na gone. Io. A loma ni basi, loma ni lori vakaitaukei. Ni sa yadra, ni bula vinaka. Ni sa yadra na veiwekani. Yadra vinaka, yadra vinaka. E cava sa na yaco nikua? Nikua, vei kemuni na ka, da sa na dau tiko na sere lekaleka me baleti Tamayavu. Io. Sa cobu mai na nona false teeth. E rua vakadua na nona false teeth. Right. Vata kei na dua na basikula, vakarautaka tiko o turaga mataqali Joni Domoni. Io. Ena Joni Domoni Dental Clinic. Io. Ena siga Vakaraubuka. Vakaraubuka. Io. Vakaraubuka. Mai vakatovotovotaka na siga Vakarauwai. Qai vaka e lai tiloma tale, o vola tale tiloma o koya. Dua na bati tabu. Io. Ia, da vakavinavinaka tiko na vuli vei tokoni kei na turaga mataqali. Io. Vei noqu kai mai Tonia, marama ni Tonia. E, marama. Vata kei marama na ita, vata kei na ganemuni, marama na ita. Right. Ena vuli veiqaravi totoka. Ena mua ni macawa. E, io, gone Ponipate, keitou sota tu nanoa, gole sa tiko mai Jamani. Oi. A keitou sota tu e Mid City nanoa. Io. Raica. Na vakanuinui vinaka vei iko taciqu, vinaka vakalevu na kena, na veikauwaitaki. Io. Milana Ofakitoga, vinaka, vinaka, Mes Masialo. Io. O B, right. na Mosi na vaqu boy. Right. Lote Tukana, Peni Cakau, Tamaki Saka, Angela Susu mai North Otago. Io. Sa loloma tu yani Luke Tiloaloa. Io. Meli Nacalevu is the first one to say hi. Oh, good. Seni Vikaitoga. Good morning. Serai Vaki. Wele. Wele Buhals mai Nadi. Okay, you Ia, vinaka. Finau, bula vinaka, bula vinaka, vinaka na ta, isa, flip flop belong me, nice, Finau. Io. Rocky Noke, Balei Labasa Maria, Balei Koro. A very good morning to all of you. California, perfetto. Cleopatra, Penelope. Wait, so. Okay. Right, go. Sa lako yani qo. Mai, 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 qai mai, qai mai, qai mai. Right. E kauta yani vei kemuni o Baker's Fresh Bread Mix. BSP Bank, Digicel MyCash. E, ni yadra, ni bula vinaka turaga, marama, cauravou, goneyalewa, o ni sa kidavaki, o ni sa sureti. Io. O ni sa sureti tale ga. Io. Rawa ni semati kemuni mai na live stream. Io. Ena mataka vinaka edaidai. Rairai veiwekani. Io, o ni sa vei Adi Ate Caravai kei na mataveiwekani, o Wayne Lewis Vita, vata kei na, io. Right. O Kalo, o Vila vata kei Kalo Tale mai na Tokawaqa. Ni yadra. Lomani mai koronivuli na Korotumu District School, tale kena staff taucoko. Yadra vinaka, cagi levu, cagi levu. Good. Yadra vinaka. Good. O Mana FJ, Mana FJ. Ei, Mana FJ, yadra vinaka. Io. Ena Naduri Valley Road qo, Right. siga toka. Io. ka levu, o yasana o Mana FJ. Yadra. Tiko na Gunuji. Roko Manoa, ena sala ni yatakoto balavu. Io. Martha Mangle, Niko Raburogo. Io. Niko. O vaki tale ga qo lomani na draiva ga ni overload qo, Doctor Ranivuya. Io. Sa ni mate tu qo na yasana vakaura qo na itasi. Wala mana. Draiva ni overload. Niko Raburogo, yadra vinaka, vei iratou na cauravou ena ruku ni vale, ena valenibula levu e Suva. Isa, dou sa yadra, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu, Roko Manoa e Turaki. Io. Vinaka vakalevu na wekaqu na sema tiko mai na mataka edaidai. Tiko na boy sugar ruku ni vale na valenibula levu e Suva, ko qo me lai cula ni keri. Paul, o Paul Justin sema tiko mai Australia. E? Na tabana ni cava? Vaka vei iratou na tabana ni maintenance. Io. Io, ko me lai cula i kea. Lai cula i kea me yara na digi. Varau na lako tiko e Job Longford, kerea ga me nanumi na sere me keitou na lai lala qo. Tasmania mai Australia, vei Ben Rasta Kete Ca. O draiva o Riaz Nancy Dinaivalu. Ena veinanumi kei kemudou sara na squad. Ena veinanumi nei Paul Justin kei kemudou na immigration staff e Viti. So, me lai cula tale, me ra, me lai. Kalau sa kita ako kung nechanda mo netra ba kung nema. Ouch, ouch, Rowena, yadra vinaka, sema sara tiko mai Amerika, ena veinanumi nei Julia. Io, ko na staff ni New World Bank. Woo, what, Balai what? Kotau, bula, vakavinavinaka vei Bruce Nailago, o Bob, kei iratou kece na staff. Okay. Sega ga vei au, sega. Vamacala tale mada, vamacala tale mada. Kena sere, sere lekaleka, ena kena sa mai toka tiko na bati koula nei Tamayavu. Io. Mai toka na tiko ka mai toka na vosa. Ena kena toka tiko ka so na vosa, na savasava, na seuseua. Io. Na ka dredre tiko na kabuta. Right. Io. Tavale Barinava. Sega ga me nomuni kena sara, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Sega ga vei au. Sautu mai na vanua. Sega ga vei au. Hop. Sega ga vei au, sega ga vei au, o lei noqu itau, bau vosa mai vei au, de mesi na yacaqu se ni kau. Sautu tiko, sautu tiko. Au matadredredre, au dau sogo tu, niu manuataka, niu bati lutu. Ia oqo I'm through. O lei tamai yavu, ni ko sa vosa mai, taliva ni na timu, au mai kawai. Tacaqe yarayara ga e dai. Oh! Bau vosa mada mai. Savasava. Bau vosa mada mai. Seuseua. Seuseua. Bau vosa mada mai. Samila savusavu siosio sotasota. Samila savusavu siosio sotasota. Bau vosa mada mai. Bau vosa mai. Bau vosa mada mai. Savasava. Savasava. Bau vosa mada mai. Seuseua. Seuseua. Bau vosa mada mai. Savu sota siosio savusavu samila. Sota sota siosio savusavu samila. Bau vosa mada mai. No, no to me. Yeah. No, no to me. Thank you. Oh, baby, let's know how you were talking to me. Yeah. Then I see my name, yeah, you pretty. All right, thank you. Ah, thank you, pretty. Okay. I am a very smiling, yeah, but closing my mouth. Why, why, why? I am ashamed of my life. Yeah. There's no to about. But now I'm through, baby child. How come? How come? Oh, tamai avu, yeah, yeah, when you are talking to me, right, shining on your teeth, right, it's just like the tree. Yeah. I am into you to me. Yeah. Isa Jone the money, vinaka na veiqaravi. Ni rawa ni mai caka na matita mai yavu. Ke sega oqo, ke sega, e lutu yarayara. Ai, vinaka sara. Mai manuataka, ni sega na batina. Yeah. Jone domo ni sa rawata. Bau vosa mada mai. Seuseua. Seuseua. Vosa mada mai. Savasava. Savasava. Vosa mada mai. Samila savusavu siosio sotasota. Samila savusavu siosio sotasota. Vosa mada mai. Hey! Hey! Vinaka vakalevu na marama, cauravou kei na goneyalewa. John Kumar, good morning. Koroniyo na raba, yadra vinaka. John Kumar, good morning again. Yes. Good morning again. Semisi Rokovosa, ni sa yadra, ni bula vinaka. Toso mai, au sa vataga na sere vua na turaga ni China. Yeah. Yeah. Keitou vodo vata tiko ena EH 435, Wainadoi ki Suva. Yeah. Paling Lao, yeah, Uika, right, Uga driver. Okay. Na miliu koya, bus speed, eh? Yeah. Pablo Babs, sa na vinaka. Me smile mada mai, meu raica na batina koula. Smile mada ka, smile mada. Toso, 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 toso. Tosen, tosen. Na vale u ko. Na vale u ko na au. Iya. Sen domoni. Right, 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 right. Oh, kana vale ga muni. Rogoca na veiwekani, rogoca, vica tu ga mai nomu likes, io, nomu heart. Donu. Share taka na italanoa ni kena sa mai vakavoutaki. Io. Na irairai ni turaga ni Vanua Levu. Io. E toka qo e dakumuni. Ni mati qio ni mua, io, na ka taciqu, kalougata tiko. Io. Staff kece sara ni Fiji One. Io. Ni mati qio ni mua, io, na Vanua Levu. E, au sa tu vana tiko vei dona tou bingo. Io. Bill Temo. Sema ko ko dou sere, ko dou ripeta ki lift. Oi, oi, oi. Io, Bill Temo, mai Niusiladi. Ko dou sere teveli. Turaga ni gauna, turaga qo. Mate ovi ga mai cavuta na koula sa tiko vei koqo. Koula tavale. Hey. Keitou kece na squad qo. Io. Keitou sa vakakoula kece tu qo, sa sega ni kila me qai caka tu vakacava. Pablo Babs, io, vinaka vakalevu, io, toso mai. Io. Sa sega ni reply mo goneyalewa, vosota. Like taka, io, heart taka, share taka tiko na video, io, kei na live stream ena mataka nikua. Vinaka vakalevu BSP. Io. BSP vei kemuni na wekada na veitokani voli mai na mataka ni veiqaravi nikua. Right. Na nomu BSP Internet Payment Gateway. Vata kei Digicel. Digicel, io, kei Punjas. Vinaka vakalevu na veitokoni ena mataka nikua. Me yacova na gauna da na veirogoci na nomu tara kina. Qo na moko e liu me sa cava mada na kopa. Qo na nomu itokani Rocks Nabuta Ouch Mama. Qo Kurumudu. Io, qo Demis. Ni moce ni kalougata. Ena Viti FM 92.2.